Irkoy suujo da hallaso da albarka a ma tabbata araŋ ga, Zagu Banda ka jina fonnay hangankoy kulu da iri gomnikoy kulu. Zagu Banda ka jina fonnay soola kaŋ a ci Ga Beero, Association Culturelle Internationale, Zarmataray sata kaŋ go ga ciina da naamu margu ga toonandi araŋ do hunkuna. Sijira goŋo kwa hunkuna, nga ga ci Usaini Adamu kaŋ araŋ kulu ga bay da Alhaji Pasto kaŋ go Belgique laabo nda goray. Iri ka mo hunkuna, iri ma kande sanniize yaŋ kaŋ yaŋ go ga zuru cindi zaari iri boyey meyey ra, kaŋ mo i gonda ngey kambe sanniizey kaŋ i hima ka daŋ nangey din ra, zama ngey sanniizey no i furu ka kande sanniize wo-din yaŋ. To, mate kaŋ araŋ ga bay, ciine kulu, sanni kulu, koyey no ga tun ga kay a se i ma hanse, koyey no ga say iduɲɲa ra, a ma du ka yulwa. Da boro mana ni ciina beerandi, boro fo si ka ka beerandi ni se. Da ni si ni ciina te, boro fo mo si a te ni se. Yaadin ga, iri ga kande sanniizey, mate kaŋ i go da iri ciina ra, borey ma kookari ka zuru ciina waano salaŋyaŋ se, za day kaŋ i gonda ngey kambe waney. Ba kaŋ boro ma waani ciine waani, manti nga ka ci taali fo, amma boro ma ba ni boŋ mo, manti nga ka ci boro ma si ba boro fo. Yaadin ga, ay wano, nga no boro ga ganda kar da. Iri go ka, iri ma kande sanniizey din silmaŋey ka gaaru. A ci Ga Beero, Dandi Soŋay Zarma, cawyaŋ da hantumyaŋ kunda kaŋ go Zagu Banda ka jina fonnay sijira ra, sanda mate kaŋ araŋ kulu ga bay da, wa salaŋ ayneha sanni, wa hantum ayneha sanni, sanni nda ayneha hantumo, nga ga bisa ka ba. Da boro ga ba nga ma ayneha sanno gaabandi, wala ni ma no gaabi, to, ma si sanni waani daŋ a ra nangu kaŋ ni ciina ra gonda sanni waano kaŋ ni go ga hi ga salaŋ. Sanniize waani yaŋ neeya kaŋ iri hima ga mooru, zama i maatanay go iri ayneha ciina ra. Sanda ya-cine, wa si ne masala, wa ne kankami, wa si ne harka, wa ne muraadu, wa si ne kuma, wa ne koyne, wa si ne mai gari, wa ne kwaara koy, wa si ne mai gida, wa ne windi koy, wa si ne wake, wa ne dunguri, wa si ne shinkafa, wa ne mo, wa si ne shi kenan, wa ne nga day nooya, wa si ne burodi, wa ne buuru wala bodo-bodo, wa si ne haya, wa ne sufuray, wa si ne hayayze, wa ne sufurayze, wa si ne makaranta, wa ne cawdo, wa si ne ya kamata, wa ne a ga hagu, wa si ne saboda, wa ne zama se, wa si ne don shi, wa ne wo-din se, wa si ne makami, wa ne kamba di, wa si ne mataki, wa ne fondo konno, wa si ne doka, wa ne arre, wa si ne wasika, wa ne guniya, wa si ne zanga-zanga, wa ne sooma-sooma, wa si ne tasha, wa ne teesam, wa si ne gada, wa ne kodorko, wa si ne noman rani, wa ne hayni farmo, wa si ne taimako, wa ne gaakasinay, wa si ne mamaki, wa ne taakooko, wa si ne rond-point, wa ne fondo margu, wa si ne fenêtre, wa ne tokoro, wa si ne clé, wa ne cirimbo, wa si ne gidan bisa, wa ne sooro. Doonay zeeno wo, doonay taji no ga gaaray. Wa si ne araŋ doona sanniize waaney ciyaŋ, wa araŋ waney baabandi araŋ meyey ra. Zarmay sanni goney ne, kamba kaŋ na kooro haw, nga day no ga a feeri. Araŋ m'iri gana mo, falafay boŋ. Usaini Adamu kaŋ araŋ ga bay da Alhaji Pasto. Wa gonda baani.